Hello, haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ online hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ May Hla awˬ hk'a leh bon lawˬ laˇ ve yoˬ meh. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui a poˍ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ hk'e le te awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, a poˍ ehˉ ve awˬ lawn lehˬ, hk'a hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ geh awˬ hk'a leh, daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ pon g'aˇ va g'a jaˇ ve awˬ chawˇ hk'e le le kaꞈ hpehꞈ ve aˬ maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ awˬ hk'a leh teˇ nyi le le aˬ ma te ve kaꞈ, hk'a peu-eˬ aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ hto piˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ hk'a leh teˇ nyi le le kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ aˬ ma te ve, aˬ ma caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'a leh k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh laꞈ naw lo shaˉ chu tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi shaˉ chu tawˆ la ve chi awˬ hk'a leh, yawˇ aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ ca k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ aˬ maꞈ lonˉ chi awˬ hk'a leh yawˇ shaˉ chu tawˆ la ve k'oˆ leh maˍ piˇ htaˇ kaꞈ, aˬ maꞈ lonˉ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Nawˬ chi ve hpehꞈ la ve kaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh awˬ lawn teˇ pawˆ k'oˆ piˇ htaˇ awˬ hk'a leh hk'a taw taw nyi ma hk'aw maˇ beuꞈ sheˍ ceˇ. Hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ k'awꞈ k'ai, aˬ maꞈ lonˉ geh k'ai leh aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ laꞈ sheh shaˉ chu tawˆ ve chi awˬ hk'a leh maˇ na puiˉ sheˍ, maˇ na sheˍ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Nawˬ chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'a leh aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ beuꞈ jaˇ-oˬ ceˇ. Yawˇ beuꞈ jaˇ leh hk'e te leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve laꞈ naw hk'a leh hk'aˬ hk'e hk'a gaˬ k'ai le k'oˆ k'o, laꞈ naw shaˉ chu tawˆ ve htaꞈ pa taw laꞈ naw g'a tawˆ baˬ htaˇ hk'a gaˬ k'ai ve yoˬ ceˇ. Hk'e kaꞈ aˬ maꞈ lonˉ chi awˬ hk'a leh, Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, nawˬ chi hk'e hpehꞈ la ve lehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ lehˬ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh hkanˍ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ htaꞈ beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ g'awˆ keu piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh aˬ maꞈ lonˉ chi awˬ hk'a leh htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh yawˇ chi hawˉ yehˬ awˬ lonˉ hk'aw teˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ chi chehˇ bawˬ jaˇ laˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ chi hehˆ puiˉ hk'aw suh k'ai leh ca te to gaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hehˆ puiˉ hk'aw suh k'ai leh ca te to chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hteuꞈ teˇ moˍ lonˉ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chaw hteuꞈ teˇ moˍ lonˉ chi awˬ hk'a leh, yawˇ awˬ hk'a leh teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ pa taw chaw hteuꞈ awˬ hk'a leh maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ hk'a leh chaw hteuꞈ htaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh chaw hteuꞈ awˬ hk'a leh yawˇ hui jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ hpeh k'ai sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw hteuꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh yawˇ hui ve awˬ hoˉ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ awˬ pon chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'a leh dawˆ pehˍ sheˍ leh tuˉ taˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh chaw hteuꞈ laꞈ sheh hk'aw gaˬ-e ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ leh, oˇ ve chaw hteuꞈ ve awˬ hoˉ lonˉ htaꞈ ca tuˉ taˇ tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh yawˇ laꞈ naw tawˆ baˬ ve laꞈ sheh teˇ naw maˇ cawˬ ve htaꞈ chaw hteuꞈ chi awˬ hk'a leh g'a mawˬ-e ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh chaw hteuꞈ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh yawˇ hk'a leh yawˇ hui ve jawˇmawˇ htaꞈ taˇ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ taˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui geh lo awˬ kuiˉ awˬ haiˉ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh yawˇ hui taˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh yawˇ hk'a leh laꞈ naw tawˆ baˬ ve laꞈ naw maˇ cawˬ ve hkiˆ tuꞈ hpaˍ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh chaw hteuꞈ chi teˇ hpaˍ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ hpehˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi awˬ hk'a leh yawˇ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ dawˇ la le k'oˆ k'o, yawˇ aˬ maꞈ lonˉ k'oˆ laˇ ve chi cawˇ jaˇ lawˬ ceˇ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ chi awˬ hk'a leh k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, yawˇ chi awˬ hk'a leh yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ leh, yawˇ chi hawˉ yehˬ lonˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ-e leh, aˬ maꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ lawˬ hkawˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ ve bon htaꞈ pa taw, nawˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh nawˬ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hk'a leh hehˆ puiˉ hk'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hteuꞈ ngaˬ yuˬ g'a ve yoˬ. Ngaˬ chi awˬ hk'a leh laꞈ naw chi cawˬ ve law k'o, ngaˬ htaꞈ chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ dawˆ pehˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve awˬ hoˉ htaꞈ tuˉ taˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh aˬ maꞈ lonˉ chi awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ lehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon tiˉ yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ maꞈ lonˉ kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, nawˬ ngaˬ htawnˍ hk'aw yuˬ keu laˇ ve kaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw maˇ yuˬ keu laˇ k'o, nawˬ hk'e le hk'a shuˉ-eˬ nawˬ geh hk'a geh g'aꞈ toˆ k'o hk'a leh, ngaˬ htaꞈ kaꞈ chaw hteuꞈ yuˬ g'a k'o, ngaˬ hkui sheh laꞈ sheh kaꞈ cawˬ ve ngaˬ laꞈ naw kaꞈ maˇ tawˆ baˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chi awˬ hk'a leh chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ dawˆ pehˍ laˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ, Aˬ maꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ, ngaˬ hpiˆ jaˇ-oˬ. Nawˬ k'oˆ ve chi cawˇ jaˇ ve yoˬ law. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, daꞈ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, jawˇmawˇ lonˉ chi hk'a lehˬ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'awꞈ nawˉ hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ nyi ma hk'aw tawˇ keu taˍ leh, ha lehˬ ha k'a a shaꞈ k'oꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a poˍ ehˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh henˇ yuˬ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ hk'a lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpu ci laˇ ve tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ nyi ma luˬ chehˇ ve maˇ heˆ leh, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve maˇ heˆ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a hpuˇ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma luˬ nyi ma i ve maˇ heˆ leh, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha geh lo cawˬ ve, chehˇ sha cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon shinˉ leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ leh, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la ve tehꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le geh lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.